Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 14, 5 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simangna angni formulani gita ra·baenga, second-na mo. Mijalode second-o na·simangna house de namen success ong·e man·a. De, da·alni isapko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna. Mijalode first-o beta kal·a, 32 kal·a mo. First-o 32 kal·a, second-ode beta kal·ana 80 kal·a mo. Ian 80 kal·gipaode na·simangna anga house-ko house-ko 5-ko on·achim, 8-ko on·a mo. Ending-ode 6-ko on·achim, 9-ko on·achim mo. Ian na·simangna 8 house de second-ode namen success ong·e man·a ne. Mijalo. Jemangan na·simang kal·na sika kal·na gita man·gen. Jemangan na·simangni isapo target-o kal·o, meliode na·simang kal·na gitaba man·aigen ne. De, da·o anga na·simangna angni formulani gita house-oni a·bachenge on·atgen, jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·gen mo. De, gitalpa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. De, da·alde, da·alni isapo anga na·simangna house-oni a·bachenge on·atgen, jemangan house-ko kal·na sika, kal·na gita man·gen mo. Da·alni house-ode anga 5-ko man·a ne. 5-ko man·a, 5-ni value-ara 0. Ending-ode beta-ko man·ana. 9-ko man·a. 9-ko man·a. 3-ko man·a. Da·ode jemangan na·simang da·alni house-o, house ra·nagiparangde 5 ming 0-ko ra·bo. Ending-de na·simangna 9 ming 3 mo. Da·ode ia house ending-oniko tari kal·ode na·simangna guti mingchigni gapgen. Skanggipa na·simang 05, 50 dake kal·bo. Aro 93, 39, 09, 90, 53, 35, 59, 95, 03, 30 mo. Da·ode ianoniko house ending-oniko guti tari kal·ode mingchigni gapgen. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·aibo. First-oba kal·aibo, second-oba kal·aibo, na·simangni kal·na kusi ong·ode kal·na gita man·aigen mo. De, iarangan na·simang da·o pair number-ko kal·na gita man·gen. Da·alni pair number de, da·alni pair number-ode na·simangna anga 22-ko on·atenga. 22, 44, 55, 00, 99. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen mo. Ripengrang, unikode na·simang ia 99-ko ra·e ni. Ia 22-ko ra·e ni mo. Jemangan kal·na sika, kal·aibojok. De, da·o anga na·simangna da·alni direct number-ko on·atna mo. Da·alni direct number-ode 37, 35, 31, 30, 36. Ian direct number-onide, jemangan direct number-ko kal·na sika. Direct number-onikode na·simang ia 35-ko kal·e ni, ia 31-ko kal·e ni mo. Jemangan kal·na sika, kal·aibo. Da·o anga na·simangna bon·kamni hit number-ko on·atna, da·alni hit number-ode da·alni hit number-ode 9 house-oniko ra·baenga. 96, 96, 96, 95, 92, 91, 97. Iako ra·e nibo mo. Ripengrang, unikode na·simangna ia 96-ko ritai ka·e nibo. Ia 97-ko kal·e nibo mo. Jemangan kal·na sika, kal·na gita man·aigen. De, da·alni second-ni video de iarangan, nisoba sakantikon mitela.